Алтынларым, алтын токмачыкъларым. Машалла, хапар сор. Не эте тураса, анячыгъым? Къалайса, анячыкъ? Тынч эсенмисе? Тынч эсен, сени келликди деб акъылыма келмей. Ма кёзюме кёрюннгенча эте да. Сора, Раббим, келгенни чырт да эсиме келтирмейме. Келлик тюлдю, бусагъатда ким келлик бери, эсе баргъан мени. 8 джылымда мени ма бу тиширыу, это Хубийланы келинлери, мени Асият няням школгъа, къолумдан тутуб, школгъа биринчи классха элте эди, Къазахстанда аналыкъ этиб тургъанды меннге сау джылны. Юсюме, башыма къараб, сау къаллыкъ. Мени бу да эгечим, Хубийланы Сапарны къызы Байдымат, барыбыз да келиб кёрейик деб, Кавказскийге келгенбиз. Байдымат, тансыкъ болгъанма дейинг да, айт энди хапар. Таныдынгмы мени, келин? Таныдынгмы? Келиб къалла бир джыл. Сизге къалла бир джылды уже. Мне 83. Нет. 89. 89 болду, не? 89. 89 джыл болгъан. Мен кесим, неме, туугъанымча ма алай джазылыб къалгъанма. Машалла. Машалла. Хапар, эгечлеринг къалайды? Тынч эсен да, къайсы. Тынч эсен да. Бир хапар айт бизге, къалай джашагъаныбызны Азияда. Айтчы ма бизге, джаш адамлагъа. Айт, была билмейле, была башха джашыракъладыла была. Къалай джашайыкъ, бир-бирибизни къалай сюейик, къарачайла къалай джашайла. Асият анам. Мени къара, ма муну бла менича бир адам джер башында джашагъан болгъан. Энди сизге къалайма билесе да. Ол ма биринчи ма бу. Биринчи внучкасы. Не ючюн? Ибар кесим алыб кетген эм сени. Сапар алыб кетген эди. Сапар келтирген эди, хо. Къолума тюшгенде кишиге бермей къойгъан. Экибиз да кетиб тура эдик. Джуундура эди, чачларымы эше эди, школгъа элте эди. Къуру бешле ала эм, была къараб, Сапар, Ёзка, келин къараб, бешле алдырыб тура эдиле меннге. Болгъан адамларындан айырылыб эди да, сора муну сюрюб, сора аналарындан джангы. Элни аты къалай эди анда ол Къазахстанда? Унутама да къояма. Неме? Сиз джашагъан джер. Ким ол? А биз Грозно. Грозномы? О, Орус Къураны. Огъай, башха тюрлю эди аты. Кёкшайны айтама. Кёкшай да, хо, Кёкшай. Гродикова тюл эдими? Гродикова. Гродикова. Гродикова да, Кёкшай, хо. Гродикова, къайла. Къазахстан. Къазахстан. Муну мен да эшитиб билеме. Гродикова. Да. Къаллай заманла бар эдиле. Къаллай бир ачылыкъны сынады миллетибиз, къарачай халкъ. Сиз къайсы элден сюргюннге тюшген эдинг? Не? Келин, къайсы элден сюргюннге тюшген эдинг? Энтда бир кере. Немеге? Мында къайда джашай эдинг? Къызыл Къалада. Къызыл Къалада. Къызыл Къаладамы сюргенле сизни былайдан? Алайдан, мен алайда туугъанма. Высылкагъа да алайдан. Высылкагъа да алайдан. Андан ары къайтмадыкъ. Да, Хашим сюрген джерде кетди. Ансы, неме сакълаб, бизден алгъа келгенле, юйюбюзню сакълаб, бизни Къобанланы Шаукъал этген юйдю. Мынга кириб айланыргъа борлукъ тюлдю деб, ма алай сакълай эдиле. Къобанланы кимни къызыса? Шаукъал. Шаукъалны. Шаукъалны. Къобанны Шаукъалны къызы. Ананг а кимледен эди? Зулейха. Чомаладан. Чомаладан. Юйде сенде ма ненча Асият эгечинг, дагъыда ненча эгечинг, ненча къарнашынг бар эди? Юч къарнашым, юч эгечим. Мен джашланы тюрк гитчелери. Менден кичи, майналайда картха тюшюб турады, Ёзкала. Ол мени тюрк гитчем. 36-й годду. А мен 34-й. 34-й. Аха. Телевизорну сюйюп къарайса, не сора? Не? Телевизорну къарайса, къарачай передачала боламыла сизде былайда? Болады. Боламы, сюемисе? Машалла. Бир хапар айтма Къазахстанда джашаугъа, джаш адамлагъа. Къалай, миллет къалай бир-бири бла шох джашай экен, не? Эсинге бир тюшюр. Да, къалай эсинде. Биз миллетни, орус миллет. Вы же бандиты, уходите деп, суу бермей эди. Анда. Колодецлеге кирит салгъан эди. Аллах, сора, Аллах. Неме, Сталин да Бериягъа тюшдю да, ол хапар. Берия айтды, ким кирит салса, киритин, ой, бери тартыгъыз да, чачыгъыз да, отвечать мен этерме, деди, Берия. Алай да болгъанды, не? Не? Алай да болгъан сора. Алай да болгъан. Аллах, Аллах, Аллах. Орусла да, а неме уа, къыргъыз бла узбек и къазах. Ала ма биз малкъар, къарачай дегенча, алайлала. Ала ёзюбюзню мусурманыбыз, ёзюбюзню мусурманыбыз. Деп ма алай айтып, чырт бир джерге отталкивать этмегенле. Отталкивать этмегенле, не ала? Къыргъыз, къазах, узбек. Диллери да бир, сыфатлары да бир эди, только къыргъыз бир кесек бизге тартаракъ сёлешеди. А къазахла уа былай громко, иги бегитип. Бегитип сёлешеди. Къандайсынг деп. Къандайсынг? Эсенмисе дегеннге, къандайсынг дейди. Да. Эсингде ким къалгъан хоншуладан? Къайда? Анда, Къазахстанда. Хоншуларыбыз. Аты къалай эди? Атын эсинге тюшюр. Атларын, къазах атларын. А, къазах атла. Аха, бизде къазахха, къыргъызгъа, узбекге ачаргъа, сёлеширге правонг джокъ эди. Ала, аны, как будто алагъа сёлешген зат этсенг, джабышып къалыр эди. Бизни къызларыбыз ючюн былай джан берип, аталарын, аналарын ёлтюргенле бар эди. Къызларыбыз ючюн алыргъа излеп. Айтсала, биз чабып къыргъызлыкъгъа бардыкъ. Сора бизде бир шагъа чет джетген къызла бар, баргъанлыкъгъа. Мен гитче болуп баргъанма. Джетген къызла баргъанлай огъуна ала учхан эдиле. Къыргъыз да, къазах да, узбек да ол джашлары ол къызлагъа джаратып. Сора ала эсе уа, прям война чыгъып къойдула, джашларыбыз къызларын бермез ючюн. Да. Не этериксе, ол ачлыкъда бергенле да, кеслери бергенле да болгъанла къызларын. Не? Кеслери бергенле да болгъанла къызларын къазахлыкъгъа. Кеслери? Кеслери бергенле къызларын къазахха. Да, не этерик? Джан къалдырыр ючюн. Да. Аха. Валлахи, ол ёзден чыкъгъан тап, ол сюйюмдю. Не саты бар, ол не бир зат этерик. Да. Аллах саулукъ берсин. Мен унутмайма сени игилигинги, сени къыйынынгы. Я Аллах, сууап базманга джазсын. Ма не затынгда, не затынгда меннге этген къыйынынг. Аналыкъ этип тургъанса. Эки эр кишиге да къарап, къайынынга, баш иенге. Не? Мен эсимде былай туруп тураса, чырсын унуталмайма. Ма бу туруп турмаса, мен бир изге кетип къаллыкъма. Ма бу былай, ма былай туруп турады да, сора мен да спокойно юйде турама. Ёлгенле джаннетге ийнанырсыз. Алай къарай эди бу. Не? Бир ийнаныкъ тюз ма. Ту, машалла. Не? Хлебосол. Къарын это одно, а кроме хлебосоль, это скупать надо, это постирать надо, это расчесать мои вечно лохматые, почему-то волос волнистый был и лохматился быстро. И неме этип тура эди. Тарап, бантикле къысып, то былайыма къысар эди башыма, то эки бантик этер эди, ма алай эте эди. Машалла. Аллах чокъ бюйюк этди, ах. Семья. Эм гитчечиклери мен эм бар. Былада да мен эм гитче. Биз ёскъанлада, и вот аны ючюн ийнакълай элле. Ту, машалла. Не да эсимдеди, джаным, кёзюм. Аллах разы болсун. Сени бу халаллыгъынг, юйдегингден кёр игилигин, игилик, юйдегинг иги болуп кёр, я Аллах, сени халаллыгъынг ючюн. Айна, сау бол, Аллах нёгеригиз болсун. Энди сен, мен сени унутмай былай тураса, сора сен да унута болмазса. Унутмайма. Алай болурса, неме, Разыма, разы бол, джаным, кёзюм. Уппа сени. Башын тёппенги уппа этейим, тюз. Тёппеми уппа этейим. Тёппесине тиеди, тёппеми уппа этейим. Уппа. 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 Тёппенги сау бередиле. Байдымат, ол да Байдымат, ол да Байдымат. Эки Байдымат, ту, машалла.